Ẹgha o nene ẹgha. Ẹgha o nene ẹgha. Ẹgha o nene ẹgha. Ẹgha o nene ẹgha o. Ẹgha o nene ẹgha. Hmm. Ẹgha o nene ẹgha o. Ovie mẹ, ọmọ wẹn na ghwu nu. Ubiọmọ ọvuọvo ri mi vwori, ro ni ghwu jovwo kẹ vwẹ ọke rẹ emọ. Me ya ko wọ hwa de rhi te ẹdẹ ri nonẹ na, ọmọ na o te ohwo nure, ọ va vwẹ obọ. Ovie mẹ, wo su wọ tọ. Obo re phiare ọ phia nure. Jọ diẹ ohwo ọvo ọye erha nana phia vwọ kẹ-ẹ. Avwanre ihwo ejobi ru wo suẹ na, ọye ọ phia vwọ kẹ. Biko, mi vwẹ uyoro rẹ vwọ kẹ wẹ. Wo roro ẹwẹn wẹ okokodo vwọ ghwọrọ evun kpotọ. Ọ da tare igho, ki igho ko se sio na kpo, sio na erivwin rhe, ọ dọ ya ta na-a. Esa avwanre ọye riẹn obo rọ vwọ phia etiẹ. Biko, wo roro oshe rẹ ọshare ru wo ruẹ. Ẹro re sa avwanre, kidie ọye ru na ọ vwọ phia nure enẹna. Ovie mẹ, obo urhi oro na tare, bẹsiẹ ọnre na ki vi, yo re sho yotọ. Ovie mẹ, wo su tọ. Mi riẹnre nẹ asan wọ da ta ota, ko mi ru unu rẹ ta ota-a. But ota na mi ka ta na, wa reyọ vwọ ruiruo. Ẹwẹn mẹ vuẹ mẹ nẹ ọmọ ovie na, a ya jovwo te odẹ ọcha na, e ki rhi sho. Die yi wo rori uvwẹ ẹwẹn wẹ, ru wo vwọ ta nẹ a ya jovwo, tọ ki rhiọ e ki sho? Ohwo rẹ ẹro re sa avwanre mrẹvughe nẹ o ghwu nu, die yi wo rori wo vwọ ta na ya jovwo, te odẹ e ki sho? Vwẹ avwanre obo wo roro kẹ ẹwẹn wẹ, wo sa ta na ya jovwo, ọ ta unu re nẹ ọmọ na ghwure. Ẹwẹn mẹ vuẹ mẹ nẹ ọmọ ovie na, o ji ghwu divwi-i. E vwẹ ọmọke kẹ o, a mrẹ obo ọ ka dia. Fotei, onẹ kẹ wẹ gba yena, wo bro ota djunu esẹ na, ki obo urhi oro na mu-u. Nọke nana, idu ọnre na ko divwi, we re sho. Ẹgha o nene ẹgha, ẹgha o nene ẹgha. Ovie mẹ, wo ka yẹ ẹwẹn wẹ kokodo mamọ. Ihwo ejobi yọ phia vwọ kẹ. Wo ka riẹn obo wọ ghwọrọ udu kpotọ vẹ evun kpotọ. Yọnrọn ẹwẹn wẹ. Ọghẹnẹ riẹn obo ọ wanre. Yọnrọn ẹwẹn wẹ. Ọ da tare igho, ku wọ sa ghwọrọ igho-o. Sivọ me vwa na? Sivọ me vwa na? Sivọ me vwa? Wa je awuko, sivọ me vwa na? Wa je bru rere. Wa je awuko mi vwọ ni. Mi vwọ wa je re. Ono esi ne wa je awuko. Wa je bru rere. Wa je bru rere. Hey! Hey! Biko, yare wa mi kita kena. Biko yare. Mẹvwẹ? Wẹwẹ, biko yare. Wo mrẹ vwẹ? Mi mrẹ wẹ na. Hey, kọye wo mrẹ vwẹ? Mudia, die wo ru etinẹ? Biko, odẹ mẹ Ọnọmẹ, mẹvwẹ ọmọ ovie. Biko, me mu vwẹ etinẹ. Ọhọ nana je ghwu nu, erere etinẹ na, ọnọ ki mi kọ vuẹ vwẹ nu mẹvwẹ ovie, sọ nu de mu ọghọ kẹ vwẹ. Mudia ta, okay, ifo kidie nu wọ ọmọ ovie, kẹ nẹ wo se vwe. Hey, wẹ ra, ya te etinẹ. Wo se tobọ vwẹ ọghọ phiyọ. Okay, wo mrẹ etu igban na, ejobi esiẹ na, ko nu mo vughe ẹdjẹ. Okay, oyoma, wọ riẹn mẹ rori sẹ ti evi ọsẹ wẹ, obevun ọkuo wa be. Ẹso nẹ ru wo se vwe, hey you, yare etinẹ. No ji mi vuẹ wẹ, udo nu wo vughe me-e, mẹvwẹ ye se nini, ovie kpako. Okay, ke wẹ je ovie? Ẹjo, mẹ do vie. Ta ota wọ ka ta, mi rẹ neti na. Okay, biko mi guọnọ ukẹcha wẹ. Ọmọke krẹ na, ke ke shi vwe. Ji mi guọnọ ghwu-u, mi guọnọ rhivwi kpo akpọ. Mẹ ọvo yọ ọsẹ mẹ vwiẹre, biko. Iruo na vwo, mo kpavo vwo. Biko. Ọvọ ya, ọmọke krẹ ke ke shio, ji mi guọnọ ghwu-u, mi guọnọ ghwu akpọ. Mẹvwẹ yi guọnọ ghwu na. Ẹjo, mẹvwẹ yọ sẹ ovie, asẹ eje gbe. Mẹvwẹ yọ sẹ ovie emu joli. No, ọkọ ni ni, obo mi ni wẹ na, ota wọ ka ta-a. Yara. Ovie kpako, biko yare. Ovie kpako, biko mudia ta. Ovie kpako, biko, biko yare. Biko yare, biko cha vwẹ uko. Mẹ ọvo yọ ọsẹ mẹ vwiẹre, mẹ ọvo yọ ọmọ ọsẹ mẹ, ji mi guọnọ ghwu-u, biko cha vwẹ uko, ovie kpako. Ukẹcha vuọvo mi sa vwọ kẹ wẹ na, oba sẹ Ọghẹnẹ wa obe mi ra na. O de nu wo ke nene uvwe, wa ri unu wẹ, ugbunu wẹ vwọ ta kẹ Ọghẹnẹ, obo Ọghẹnẹ ke ru kẹ wẹ, wo se nene uvwe. Jẹ o de no oviẹ wọ ka viẹ, biko, biko, wo nene uvwe rẹ, 'cause mi guọnọ edo-o. Wo emọ mi vẹ wẹ na. Oke mi ke nene uvwe. Ide kpokpọ na wo. Kọ fo, wo jẹ se ti oma kẹrẹ orua, o mu fichọ. Wo wo, ovie kpako. Obo mi na na kọ wẹ, no jijere, no gbe jijere kẹrẹ. No, bẹbẹ kala jijere kẹrẹ. No jijere kẹrẹ. Mẹ su wẹ kpasa, wọ ma jẹ se ti ovwẹ. Yọwẹ, yọwẹ, yọwẹ. Ah, do, ọkọ, biruo. Ọmrẹ na, wẹ nọ no wrẹ. Ẹdẹfa ọkọ da kẹ wẹ emu, ku wo yere. Ọkọ vwẹ, ku wo yere, nọ re bi bread vẹ mineral yọ. Ọmrẹ no di wrẹ na. Kẹ wẹ emu, wo ke se yere ohwo-o. Uruemu na, uruemu na, wọ da de te iyo nu we. Uruemu na jovwo. A da kẹ wẹ emu ẹdẹfa, ku wo digwe. Ẹkpa. Ahọ ọkọ wa. A ko mẹ dẹta. Ko lẹ a, wọ da ve yọ. Ko na ko bi bread vẹ mineral yọ. Gbe nọ nu vi bread vẹ mineral yọ. A da ta nẹ erhuru ri nonẹ rẹ iduo de, ọ ka sa be vwẹ acha-a. Wo ka yọnrọn ẹwẹn wẹn kokoroko, ẹwẹn wẹn vwo kpotọ, obo vuọvo re je phia jovwo, ọ dọ na yan otu phia rẹ-ẹ. Sẹ wo roro vwẹ ẹwẹn wẹn, kirobo ro mi nane ru bru tavwe na tarọ, nẹ ohwo de ghwu, a jọ ọke na she viẹ nẹ e je ji shio-o, re shio no. Ọsẹ mẹ, ọsẹ mẹ, biko, ọsẹ mẹ, we je shi vwe. Ovie mẹ, ọ via nọ, ọ via nọ. Wẹ unu vwọ kẹ vwẹ, ne mi se vwo se itu ri dugbo na, e vwo mo re shi. Oma vwo fu avwanre, o ji vwo fu, ọ je vwọ ghọghọ yara, obo ra sọ je ra. Ọsẹ mẹ, biko, ko ye de shi vwe na, yoma kọ mi ro wẹ. Wẹ ko do shi vwe beri, ọsẹ mẹ, biko, mi ji ghwu-u, wa kẹ vwẹ ọmọke. Ọsẹ mẹ, biko, ọsẹ mẹ. Notuku, nyo wo bi mẹ. Ya re se itu digbo na. We mu okọ, we mu orivwi na, we re shio. Ọsẹ mẹ, ọsẹ mẹ, biko, ọsẹ mẹ, biko. Eri mẹ gueji, ọsẹ mẹ, biko, ọsẹ mẹ. Wo su wọ tọ. Ọsẹ mẹ, biko, mi ji ghwu-u, ọsẹ mẹ, biko, wo re ra na. Ọsẹ mẹ, ọsẹ mẹ, biko. Eri me ji ghwu, we ghwu, we beri. Ọsẹ mẹ, we shi vwe beri. Wa kẹ vwẹ ọmọke. Ọsẹ mẹ, ovie mẹ, ovie mẹ, ovie mẹ, biko, ovie mẹ, biko.